ठीक सै, अर इन बाळकां नै एक कर दे। हाँ सरपंच साहब, आप ठीक कहो सो। गलती तो म्हारी तरफ तै भी हुईए सै। सरपंच साहब, कुछ हद तक हम भी इस झगड़े के जिम्मेदार हां। म्हारी भी अंतरात्मा नै सोच्या, जब इस छोरे नै इस जातकी कै हाथ लाया ना, थप्पड़ मारया अक डंडा मारया, हम इस बात नै उड़ै ही खत्म कर द्यां हो ना, इस छोरे नै धमकावां हो, सजा द्यां हो, तो या बात आड़ै ताईं नहीं आणी थी। हमनै भी अनदेखा कर दिया अर या जातकी आड़ै आगी, बात आड़ै ताईं आगी, तो हम अपणे आप नै कसूरवार मानां हां अर सब तै हाथ जोड़ कै माफी मांगां। आगै यू छोरा इस जातकी कै हाथ नहीं लावैगा, या मैं गारंटी मान ल्यो भाई, मेरा वादा मान लो, लेकिन मैं हाथ जोड़ कै माफी मांगूं हूँ कि हमनै इस चीज की माफी दे दो। ना चौधरी साहब, आप हाथ मत जोड़ो, गलती तै म्हार तै भी हुई सै। जिस टाइम पै या बेटी लड़ कै आई, मैं इनै छाती कै लाण के बजाय इनै उल्टी लेकै उड़ै आ जाता अर बात कर लेता, तै शायद या बात इतणी बढ़ै ना ही। अर यो तो हरेक माँ बाप नै सोचणी चाहिए, जै बेटी लड़ कै आ जा तो उनै छाती कै ना लावै, उनै उल्टी उकी सुसराड़ लेकै जा अर उड़ै बैठ कै बात करै। अर चौधरी साहब, मैं तै माफी इतणी चाहूँगा थारे तै, अक मनै जो यो दहेज वहेज के केस की बात करी, ये इसे इसे धरती पै बहुत घणे माँ बाप सैं जो अपणे बाळकां नै खुद बर्बाद कर दें सैं। अर या तो सरपंच साहब ठीक कहैं हैं, के गारंटी है, आज हम इन बाळकां नै अलग अलग कर द्यां, तड़कै के बेरा इं तै निकम्मी आपकै बहू आ जा या म्हारै इस तै निकम्मा जमाई आ जा, कोई गारंटी कोनी आगै ये बाळक सुखी रहैं। तो बढ़िया रहैगा। मैं भी न्यू चाहूँ हूँ अक इन बाळकां का मन फेर मिल जा अर ये अपणे घर में सुख शांति तै रहैं। हाँ काका, सोच तै, मान तो ग्या गलती तेरी सै, इब आगै तो झेड़ा ना करैगा? अरे भाई, बुला ना। हाँ बुला, इस छोरे नै बुला। आड़ै आकै माफी मांग सारयां तै। अरे एक बै सारयां आगै गलती मान। सारयां आगै गलती मान और माफी मांग। जी। बस बस, सब पै माफी मांगण की जरूरत ना है, सिर्फ उस पै मांग ले जिस पै तनै हाथ ठाया था, वोई बतेरा। बाबू, मैं नहीं जाऊँगी, अगर ये न्यारी करेंगे ना, मैं जब जाऊँगी। छोरी चुप, हम बात कर रहे हैं ना, आराम तै खड़ी रह। अगर लोग इतने समझदार हो जां तो म्हारी तै जरूरते कोनी बीच में। दरोगा जी, आप तै रिश्वत लेते कोनी, यो हौलदार निकम्मा सै। फेर ई बोल्ड़ै दिवाओगे के? अरे, कित जा है? अरे, मैं नी कागजां की फोटोकॉपी करा कै ल्याया था। किसे कागज ठा रहा है? अरे, तन्नै नी बेरा के गाम मैं पीळे कार्ड बणाण आळे आ रे हैं? पीळा कार्ड बणै है? हाँ, थारा तो भी नी बणना रे। क्यूँ? म्हारा क्यूँ नी बणना? थारै किल्ले फालतू हैं, ज्यातै। अरे, मैं आप बणवा ल्यूँगा, तू न्यू बता कित बैठे हैं? परस में बैठे हैं। चल। चल, आ जा तू। इकै कदे लत्ता नहीं मारा, देख के गंदा कर दिया। अर देख, गोंधणिया नै भी घर बणा लिया इकै ऊपर। बाबू। हाँ भाई। गाम में पीळे कार्ड बणाण आळे आ रे हैं। पीळे कार्ड आळे आ रे हैं? हाँ। तै एक काम कर बेटे, कागज ल्या कै दे, ल्या हम भी बणवा ल्यां। लेकिन वें नू कहैं हैं, जिसकी इनकम 1,80,000 के नीचे होगी ना, उस्से का पीळा कार्ड बणेगा। अरे तो जब के होग्या, मैं आप बणवा ल्यूँगा, तू कागज ल्या। फिर बाबू, अपणी तो 10 लाख के आसपास नहीं है? अरे ओ, मैं तेरे कान पै मारूंगा। तू न्यू खड्या शेखी मारै खड्या। अरे तू एक काम कर, जाकै ढिंढोरा पीट आ, अक म्हारी 10 लाख सै। अरे तू कागज लिया जा। ले आऊं। चल। ले आऊं सूं। निर्भाग। हरे काने बाबू, मारे तो न्यूश है। ए बाबू। साहब जी, राम राम। राम राम छोटे, राम राम भाई। सर, सुणा है पीळा कार्ड बणै है। हाँ, बणै है भाई। म्हारा भी बणा दो सर। ल्या दिखा फैमिली आईडी। लो सर। छोटे, तेरा तो ना बणै भाई। के होया जी? क्योंकि भाई, तेरी फैमिली इनकम जो है, वा 2 लाख तै ऊपर है। कमाल कर रे हो जी, म्हारा तो जी मेरी माँ की पेंशन पर गुजारा होवै है जी। भाई, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, यो सारा काम है ऑनलाइन का। तो तू एक काम कर, इस पै सरपंच धोरै लिखवा ल्या जाकै नै। सरपंच पै? फिर बण जाएगी जी? हाँ, फिर तो बण जाएगी, उस पै लिखवा ल्या। और फिर मैं तेरी इनकम भी कम कर दूंगा और तेरा पीळा कार्ड भी बणा दूंगा। ठीक है जी, राम राम। राम राम भाई, राम राम। अफसर साहब, राम राम। राम राम जी, राम राम। ए साहब, ये पीळे कार्ड की स्कीम आ री सै। हाँ। तो म्हारा भी बणा दो। ताऊ, तेरा पीळा कार्ड तो कोन्या बणै। क्यों? क्योंकि तेरी फैमिली इनकम जो है, वा 5 लाख तै ऊपर चढ़ा रखी है। अच्छा। हाँ, और जिसका पीळा कार्ड बणेगा, उसकी फैमिली इनकम 1,80,000 तै नीचे होणी चाहिए, जब बणेगा पीळा कार्ड। ओहो, यो तो गलत काम कर दिया। साहब। हाँ। एक काम करो। के? इनै कम कर दो। ताऊ, यो नू कम कोन्या होए, इसकी तू जाकर सरपंच धोरै साइन मरवा ल्या, जब काम चालैगा, अदरवाइज आपका पीळा कार्ड नहीं बण सकता। साहब, सरपंच तै म्हारा दो धेले का भी कोन्या, आप्पे कर दो कम। ए ताऊ, म्हारा ऑनलाइन का काम है, ले दे कै मेरे धोरै काम ना बणै। किसी बात करो साहब, लाइन नै थोड़ी छोटी कर ल्यो, काट ल्यो। नू कोन्या कट्या करती या ताऊ, जाकै सरपंच के साइन मरवा कै ल्या तू, जा। अच्छा न्यू बता, जै मैं MLA के करा दूं तै? MLA? ना, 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 MLA के नहीं चालैंगे, चाहे तो ई पै चालैंगे सरपंच के साइन, चाहे चालैंगे फिर पटवारी के। पटवारी के चल जाएंगे? पक्का। सरपंच तै इतणा गिरया होड़ सै, कटी होड़ आंगळी पर ना मूतै। ल्या, पटवारी तै करा ल्याऊंगा मैं। ठीक है ताऊ, लिया, तू करवा कै लिया, जा। हाँ। पटवारी साहब, राम राम। राम राम, राम राम। पहचान तै लिया हूँगा, मैं सुरते, गांव का मौजिज आदमी। अरै सुरते, तनै कौण नहीं जाणता, पूरा गाम गुहांड जाणै तनै। ना, या तो बस दया सै, जाणै तो मनै चीफ मिनिस्टर ताईं सै। ओ, एक छोटा सा काम आया था। काम? हाँ। तन्नै? अरे हाँ। मेरे तै? हैं, और आप म्हारे अफसर, अफसर तै काम हो, सुरते नै तै अफसरां तै काम रहैए सै। सुना, के काम सै बता। हाँ साहब, के काम हो सकै? एक छोटा सा काम था, गांव में पीले कार्ड बणै सैं। हाँ? अर ऊं पे इनकम दिखाणी पड़ै है, हाँ। 1,80,000 तै नीचे-नीचे। तो यो ईं पे एक थोड़ी सी घुग्गी सी मार द्यो, आपका क्यांहैं बिगड़ता ना, अपना काम चाल गया। यो तेरा बनवा है तू इनकम? हाँ, हाँ, अपना। एक बात बता सुरते, तन्नै शर्म आवै सै? कम तै कम 10 लाख साल में तू कमाण लाग रहा। हाँ? अर पीले कार्ड पे जात देण लाग रहा। बात जात की ना सै, गवर्नमेंट की स्कीम की सै। अर रही बात शर्म, तो तन्नै ना आती, हाथ में पेन, एक घुग्गी मार अर बणी की बात। सुरते, साइन न्यू नहीं होया करें। सरकार नै तू कती फद्दू मान रह्या सै के? 10 लाख रुपये तू कमाण लाग रह्या अर 1,80,000 रुपये तू साइन करवाण लाग रह्या। साहब, एक बात बता, के हमनै बेरा, के आपनै बेरा। सरकार नै के बेरा मैं कितने कमाऊं हूँ? रे, सरकार कौण सै? सरकार हमें तो सां। हाँ। अच्छा, तै साहब, सरकार के मालखाने में के मैं जमा कर दिया थोड़े बहुत? ए ले। 500 रुपया में सुरते कदे साइन नहीं होया करें। रुक, रुक। अजब के हो गया? 500 में ना होता, मैं तै न्यू मान ल्यूंगा अके एक महीने के दाने आप तै दे दिए थे। अच्छा, तू 1000 रुपया में एक महीने के दाने फ्री लेगा अर मन्नै सिर्फ 1000 रुपये देगा? कोनी बात बणै सुरते। देख, इब घणी मत कहियो। ल्यो, हम तै न्यू मान ल्यांगे अके, हाँ, डेढ़ महीने के दाणे दान कर दिए थे। सुरते, घणा हठी आदमी सै। ना, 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 कित हठी साहब, 1500 धापां से आप तै दे दिए, कित हठी रह गया। फेर पीला कार्ड भी तो तेरा ही बणैगा। हाँ, तो इब साइन मार दे। ले, राजी। हाँ, राजी। राजी नंगड़ है। मन्नै नंगड़ बतावै सै, खुद नंगड़ सै। तेरी गोज में तै 1500 रुपये काढ़ने, हाँ? छोटी बात ना थी। चलो, कुछ तो ठहर नंगड़ धोरै, कर लिया अपना काम। हाँ भाई। कार्ड बनवाणा था जी पीला। ले, आईडी दे। लो जी। तेरा पीला कार्ड नहीं बणैगा। क्यां तै जी? क्योंकि तेरी इनकम जो है, फैमिली इनकम, वा 3.5 लाख रुपये है। मैं तो जी कती गरीब आदमी हूँ जी, मेरा तो बना द्यो जी, क्यूकरे बना द्यो जी। भाई, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, यो सारा काम हो है ऑनलाइन। अच्छा जी। हाँ, तन्नै एक काम करना पड़ेगा, लेकिन इस पे जाके नै सरपंच के साइन करवा ला। जे सरपंच नै साइन कर दिए तो तेरा पीला कार्ड बन जाएगा। ठीक है जी। हाँ भाई। ले भाई साहब, बणाइए मेरा कार्ड। देख, 1,75,000 है। हाँ, हो गया ताऊ, रुक जा, मैं बणाऊं तेरा कार्ड। बना दे। अब बैठ जा, क्यां तईं उठै है? ए ताऊ, गांव की सरपंच सै। हाँ, सरपंच होगी। गांव का मौजिज आदमी सुरते तेरे धोरै बैठा, कार्ड बना। ओ काका सुरते। हाँ। तू आड़ै के करै है? हैं? कार्ड बनवाऊं हूँ। कार्ड? कौन सा? पीला कार्ड। काका सुरते, तू क्यूकर बनवा सकै है पीला कार्ड? पीला कार्ड तो गरीबां का बणै है, अर तेरी सालाना इनकम 10 लाख रुपये। ईं नै कह दी, मेरी इनकम सै 1,75,000 साल की। ए काका, क्यूँ झूठ बोल रह्या सै? तेरी साल की 10 लाख रुपये कमाई आवै सै, समझ ग्या? झूठ मत बोलै। ओ, तू चुप खड़ा रह, दो श्याणे आदमी बात कर रहे। अर तू न्यू देख, ईं में 1,75,000 है। रुको, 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 रुको। पहले ईं नै तो देखूं, यो कौण सै? यो तै काटड़ी बिकाऊ सै। दिखाइए एक बार मुंह। ओ, सौ का सौ काटड़ी खरीदणिया। अरे तू आड़ै के कर रह्या है? भाई, पहल्यां मैं काटड़े बेचा करूँ था, इब तो डीसी रेट पर नौकरी करूँ सूं मैं। अच्छा। ओ तू डिस्टर्ब मतना करै, काम करण दे, बना कार्ड। काका सुरते, तेरा कार्ड नहीं बणैगा। यो तो बन ग्या, थारे बस की बात कोन्या रोकणा। ओ भाई, इसका नहीं बणैगा, तेरे तै बता दी सै बात, समझ लिए ना तो। अरे ओ भिंडी, चुपचाप खड़्या रह, सरकारी काम में बाधा मत गेरै। ओ काका, बीच में मत बोलै ना, मेरा हाथ उठ जाएगा। भिंडी। हाँ। तेरै इसे जूत मारूंगा कान पे, न्यू कहेगा के आया सुवाद। मैं भी तेरे सिर नै पाड़ दूंगा, डॉक्टर भी नहीं ओटेंगे। आजा तू, आजा, आजा, आजा। काका सुरते, डट जाओगे। तू डट जाएगा। शर्म नहीं आती तन्नै? न्यू तो देख लो जगह कौन सी है। आ देखिए नै, शर्म नहीं आती, काका के स्यामी बोलै। अर तू बोलै भतीजे के स्यामी, तन्नै नहीं आती। मैं धरूंगा तेरै ईबे। चल अपना काम कर, इसका नहीं बणा देगा भाई, बता दी बात मन्नै। बणा भाई कार्ड। ताऊ। हाँ। ले, तेरा कार्ड बन गया है। इसनै एक काम करिए, 10 दिन पाछै चाहे तू कित्ते तै कढ़वा लिए। अच्छा। हाँ, जा तू इब। कित्ते बैंक में पहुंच जागा? ना, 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 ना। किसे भी फार्म आळे धोरै जाके सीएससी सेंटर पर तै कढ़वा लिए जाके नै। ओ भाई, यो कौन सा सेंटर बता दिया भाई? लिखूं? लिख दे। ताऊ। भाई, पे तू। ले ताऊ। अच्छा, ईं पे चला जाऊं? हाँ, ईं पे चला जा। आगे अड़ै खामखा डिस्टर्ब करण। वो बनवा गया कार्ड। इसका बन जाएगा? इसका बण तो जागा जी, लेकिन इसकी 2 लाख तै ऊपर इनकम चढ़ रही है, कुकर बनाऊं? काका सुरते का बड़ा बना दिया तन्नै। उस पे 1,75,000 पे साइन हो रहे थे पटवारी के, इस पे आप साइन कर दो, इसका बना दूंगा मैं। ले, पेन दे। लो। ले। बना छोरे का कार्ड। ठीक सै, बना दूंगा। बनवा लिए छोटे। मेहरबानी जी। और तू एक काम कर, अड़े न्यू देख, कुण कुण कार्ड बनवाण आवे है, कुण अमीर आवे है अर कुण गरीब आवे है। ठीक सै, मैं देखूंगा अड़े कुण कुण अमीर आदमी बनवा के जागा, गरीब आदमी बनवा के जागा। नमस्कार जी। नमस्कार भाई। जी, पीला कार्ड बनवाणा था जी। ओ साहब, ईका ना बने। क्यां का ना बने? यो तो नंबरदार का छोरा सै, तेरा ना बने भाई, चाल आड़े ते। अरे, तू चुप बैठा रह, साहब ने देख लेण दे। साहब, नंबरदार का छोरा सै, इनकी ते 10 लाख रुपये ते फालतू तनखा सै साल की। मेरी बात सुनो, इसका ना मत बणाओ। एक बै देख तो लेण दे। हाँ, देख लो। भाई, ना बणे तेरा कार्ड। इसकी के मानो जी आप? भाई, इसकी ना मानता। तेरी जो फैमिली इनकम है, वह 3.5 लाख ते ऊपर है। 3.5 लाख है? हाँ। हाँ साहब, सै इतनी इनकी तनखा। या तो जी सीएससी आली गलतियां चढ़ रही है, आप कर दियो जी, ठीक कर दियो इसने। भाई, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, मेरा काम ऑनलाइन चढ़ाण का है। तू इस पे सरपंच के साइन मरवा के ल्या। सरपंच के? हाँ, जब काम चलेगा। सरपंच, आइए एक बार। के है? हाँ, के फुसफुस करे सै? के मैं तेरी साली लागूं सूं? अरे बात सुन, साप्ता काम बनवा लाग रहा, म्हारा ए बण ज्यागा, कर दे साइन। अरे, इस पे मेरे साइन ना हो, मेरी बहू के होंगे। अर फेर तेरी बहू के करवा दिए। हाँ, मेरी बहू ए कर देगी। यार, तू राजा है घर का, तू सरपंच का लोग है मेरे यार, किमे भी करवा सके तू तो। भाई, ना हो, कुछ ना हो, जाओ अपने घर ने जाओ, जाओ। यार, तू न्यू कर, एक क्वार्टर मेरी तरफ ते हो लिया तेरा सांझ ने। अरे, हाफ ले लिए यार। अरे, तू छोड़, ले फुल पार्टी ले मेरी तरफ से। अरे, मरवावेगा के साहब के आगे? कुछ नहीं बेरा पड़ता। अच्छा, न्यू कर, तू घर ने पहुंच जा, मैं भी गेल गेल ही आया। पक्का करवाने हैं। साहब, मैं एक बै चा पी आऊं और आपकी भी ल्याऊं। हाँ, लिया जा भाई। अर थोड़ी मीठी फालतू करवाइए। अरे भिंडी! भिंडी! हाँ, आ गया। करवा दे। अरे डट, मैं ईब आया। हाँ, सुणे है के? के है? ले, एक बै इस पे साइन कर दिए। के है यो? वो सोनू नहीं है नंबरदारां का? उसकी माँ की बुढ़ापा पेंशन का फार्म सै, कर दे एक बै साइन। तू मने बावली बूच ला रहा है, अनपढ़ ला रहा है मने, हैं? यो पीला कार्ड बनवाण का फार्म है, इनकम कम करण का। अरे तो किसा हो, कर दे ना, करने ते मतलब, कर दे। मैं किसे गरीब का हक ना मारूं। तो मेरा हक मारेगी? तेरा हक? के कहण का मतलब है तेरा? मैं न्यू कहूं था, अरे म्हारे ताई सब बराबर, कर दे ना साइन, के फर्क पड़े सै? फर्क क्यों नहीं पड़ता? नौकरी ले आवा उनके। साल की इनकम बेरा उनकी कितनी है? अरे कितनी ए रहण दे ना, हमने के मतलब, तू साइन करके दे ने, म्हारे ताई सारा काम बराबर। मैं किसे गरीब का हक ना मारूं, पकड़। सारे उल्टे काम ले के आ जाए, सारे उल्टे काम तेरे लिख दिए के? चला जा अड़े ते। मैं सिर्फ गरीब गरीबां के बनवाऊंगी। अरे, एक बै घुंडी सी घुमा देने में के लागे सै? मैं तेरी मुंडी नहीं घुमा दूं, चला जा अड़े ते। करवा दिए? उम्र सारी। भाई, वो न्यू था अक वो घरआली के हाथ में दर्द था, फेर करवा दूंगा। फेर के मेरा पीले कार्ड आले बैठे रहेंगे? तो कोई बात नहीं, फेर करवा लिए भाई। अरे ओ भाई, वो पीसे दे। क्यां के? 500 रुपये दे दे, वो पीसे दे। अरे, फेर करवा दूंगा। तेरे किमे बस का ना। दो साइन भी ना करवाए गए, साइन भी ना करवाए गए। ओ भाई। मैं फिर बॉडी करवा कुछ दूंगा। सके, तेरी बहू ने बुलाऊं? सरपंच साहब। जा, मर जा। सरपंच भाभी, राम राम। राम राम। कार्ड बनवाण ताई गया था, उनने कार्ड बनाण तै मना कर दिया, इनकम ज्यादा बताई। थारी इनकम ज्यादा है? हाँ भाभी, म्हारी ज्यादा बता दी अर वे कार्ड बनाण तै नाट गए। अच्छा, न्यू क्यूकर नाट गए? वे न्यू बोले, इन पर सरपंच के साइन करवा के ला। ल्या, मैं करूंगी साइन। ले भाभी। थारा तो ब्योंत भी कम है। हाँ भाभी, अर वो मेरे काका आला सोनू बणवा लाया। ना ना, उसका क्यूकर बण सके? उसके तो मने साइन ना करे। वो पटवारी धोरे साइन कराण जा रहा है भाभी। अच्छा। अर वो न्यू आधा काम करा लिया, 1000-500 रुपये दे के। इसका मतलब पटवारी रिश्वत लेवे है? हाँ भाभी, लेवे है। भिंडी, पेन ल्याइए। गलत बात है या ते। ले। ले, साइन तो मैं कर दूंगी, तेरी इनकम भी कम हो जाएगी अर तेरा कार्ड भी बण जाएगा। हाँ, ले, ले जा। ठीक है भाभी।